Haa boozhoo, Waagosh indigoo, miinawaa Migizi indoodem. Ajina noongom niwii-dibaadodaan gegoo mashkiki gaa-miinigooziyang anishinaabewiyang weweni da-aabajitooyang. Nashke naa, giizhikaandag. Weweni sa naa ongow Anishinaabeg ginwenzh ogii-bimiwidoonaawaa gaa-izhi-aabajitoowaad o'ow mashkiki. Nashke naa, gidaa-aabajitoomin giishpin awiya maazhendang, izhi-zanagendang i'iw maazhendamowin, odaa-aabajitoon o'ow, izhi-agwanjitood o'ow mashkiki imaa sa nibiing, weweni da-mashkikiked da-izhi-minikwed i'iw aniibiishaaboo. Weweni sa naa da-naadamaagoozid da-biinitood wiiyaw, da-webinang i'iw isa maanendamowin. Miinawaa ayi'iin Anishinaabekweg odaabajitoonaawaa yo'ow mashkiki giishpin bakaaniziwaad, miinawaa waa-izhi-aabajitoowaad da-ganawendaagwak yo'ow mashkawaadiziwin izhi-bimiwidoowaad. Miinawaa ayaapii Anishinaabeg odaabajitoonaawaa yo'ow mashkiki weweni go da-nanaandawi'indwaa giishpin maazhi-ayaawaad. Geget igo ge mashkawaamagad yo'ow mashkiki. Wenji-wiindeg mashkiki. Weweni go ge da-gikendaagwak, weweni giishpin awiya wii-aabajitood, weweni sa naa ji-biindaakoojiged, obiindaakoonaan onow isa giizhikan. Miinawaa go weweni waa-izhi-mamaad onow isa giizhikaandagoon weweni sa naa da-aabadak. Geget igo ge ayaapii Anishinaabeg odaabajitoonaawaa izhi-nookwezigewaad. Miinawaa geniin izhi-maajaa'iweyaan ayaapii ishkwaa-maajaa'iweyaan azhe-dagoshinaan endaayaan indaabajitoon o'ow weweni da-minikweyaan. Miinawaa indaabajitoon da-giziibiigazheyaan weweni go da-webinigaadeg awegodogwen mayaanaadak, da-mino-inendaagwak da-bizaani-ayaayaan miinawaa da-dazhiikamaan bimaadiziwin. Indoodaapinaan yo'ow jibwaa-gikinjigwenagwaa niniijaanisag. Giizhikaandag. Ahaw, miigwech. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.